Pananarong korona aya sii ko kapakambebetad tano sa masa imanto aya. So taritib sa Ranaw na di pagalokalokan ka kigaled a binambad a patilakan si tigir ka so sempad sa Irano na o ba di di matagak ka kambopan iyan bra so pagaw nga bobontan na piyanambra dapat so malailang sa karang. Ka miyapayag ko masa i totopor, ka miyonotadn so taw sa kapselang kapoy, ka piyangababagwan so manga olaola a di royod sa legawan, ka miyakala so ponto so singani, so antap na dadeng ka kondarai, ka miyawalay so nenga na mitorogan so dengki, na miyatampar so kari, na minigadong so siyap, na miyaadn so mawag, na miyada so inengka. Na o di kapagimani so amala samporna, na so makrogoni na paralokon imanto. Na di pi sabap sa manga bangsa miyamangalay sa batan sii ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga pipiya taw sa Ranaw, na saya gotaman sa balasan kano ron o Allah sa mapiya sa di ka matay sa nga video sa sokran. Wassalam. Bye-bye. Pananarong koron. Inot tadi maranon sa masa ini imanto a tiyanong o di peleng so panginama o inged na rindeen o kariyala so kasigay o agama. Na miyaribon so kaya na miyada so mamala ka minisambi so siig a pegonga sa ragaor, ka kagiya piyangonotan so kabaya a ginawa. Na sop man so pilolot ago so manga tonganay na taman ko manga layo, na ba kano di pagayon sa pakalaan so simba na go so panonoatan ko Tuhan a miyangadn. Na ilaod so kasiig ago so kapakatipon a bokaan so kadengki na ipayapat so salam a maana kalilintad. Ka adn a manga taw ago pen selegar gingat tanor ko magogoket ka matilak ko nilalag. Na aya salakaw ron na takino ba mingowa o kalawan sa lawas saig. Ka da a piletan taw na da a sorotan taw na da a pagonotan on, ka da saway na da sadi. Ka aya bo dn a mapiya na so rek iyan a padoman na marata so salakaw a andeng a miyasageb ko mino na miyaginged a piponderaan. Ka aya bantak iyan on na da raotan sa sedepan a alongan. Na ino man di kitareg so osiyat ago pando o manga olama tano a tomitikay ko benar ka mindakel so boklod a begel a pepekaoma a pemagalin sa andeng. A kagiya so masa iyan sa bagi walengaleng. Na amay bo ka tano den a takino bo so toka kasasayanan iyan so oran a bendet mo ko langit a karami oran iyan a rowar sa tarintik. Na ambalingan an so amala ko ta panarigan ka so kabasa o manga ongang na pamakotan-pakotan ka pala pen kamarinaw. Ka ba amay ka selegan a da parowar imbarada a sorot taiman, ka sa lebo so kapatay a di ipelilidalidasan, da a lidasan taw na kamaraw ta di tamaraw na mipanaladaw den sa dar ka di ndi pipesadan.